መርሐባ ብኩም ወዳለ ዲብ ህሌኩም ቀድረ ሰላመት ነከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ናይ እለ ሰዓት በርናምጅ ትግረይት ግነ አስተብዴቱ ከሰልፍ ተፋሲል አክባር። እብ እተሓድ አፍሪቀ ለትነዘመ እግል ድወል ምፍጋር ጸሓይ ወቅብለት አፍሪቀ ለሸምል ዲብ ሕቁቅ ወደሐን እጀኒት ለረከዘ ናይ መንጠቀት መሕበር ጎማት ዲብ አስመረ ፓላስ ሰርገላ። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዝያድ ሐምስ ሰነት ለዕምሮም 27 እልፍ ደረሰ ምዴርያት ባጼዕ፣ ግንዳዕ፣ ሽዕብ ወፍሮ ድድ ሕማም በልሃዝያ ትከተበው። ኤሪትሪን ስካን ጀርመን ዲበ ድወል ዐዶም ለገብእ ክምሰልሁመ እብ ለትፈናተ ነሻጣት ዲብሎማሲ ሰርገለው። ፓኪስታን 70 ነፈር ክምሰል ሞተው ሸረሐ። አክባር እብ ተፍሲል። እብ እተሓድ አፍሪቀ ለትነዘመ እግል ድወል ምፍጋር ወቅብለት አፍሪቀ ለሸምል ዲብ ሕቁቅ ወደሐን እጀኒት ለረከዘ ናይ መንጠቀት መሕበር ጎማት ዮም 31 ኦክቶበር ዲብ አስመራ ፓላስ ከሰተ። ዲብ እሊ አጄንደት እጀኒት አፍሪቀ ሰነት 2014 አዕዳእ ድወል እግል አትአማር ለአመማ እግል ክልኤ አምዕል ለአተላሌ መሕበር ጎማት ኤሪትርያ፣ ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ሳህራ፣ ሶማል፣ ምስር፣ ኢትዮጵያ፣ ሱዳን ወሞሮኮ ክምሰልሁመ ናይ መንጠቀት ወእዲነ መነዘማት ወመሓበር ሻርኮ ህለው። እግል ሕኩመት ኤሪትርያ እንደ ወከለት ከሊመት ለአስመዐት ወዚረት ዐመል ወራዐየት እጅትማዕየት አሰይደ ሉል ገብረአብ፣ ኤሪትርያ እግል እድንያይ እትፋቅየት እጀኒት እስትቅላለ ረስሚ እንደ አወጀት ፈረመት ክምሰል ህሌት እቱ እንደ አሸረት፣ ዲብላ ስዱድ አውካድ ንዳል ግድለ ሰላሕ ምን ገብእመ፣ ጀብሀት ሸዕብየት ተሕሪር ኤሪትርያ እግል ሕቁቅ እጀኒት አውለውየት እንደ ሀበቶ እብ ጀህተ ሸቄ ክምሰል ዐለት ሐበረት። ርኢሰት ልጅነት ሰብ መቅደረት ሕቁቅ ወደሐን እጀኒት አፍሪቀ ሚስ ኖኒኪያ ኒካው እብ ጀህታ፣ እሊ ምህም መሕበር ጎማት እሊ ዲብ ኤሪትርያ እግል ልግባእ ሕኩመት ወሸዕብ ኤሪትርያ እግል ለትረአ መዳልየት ሐቆለ ሐመደት፣ ሀደፍላ ፈህም ወፈዛዐት አንፋር ድወል ወሰብ ሽርከት ጀህት እበ አጄንደት ሰነት 2040 እግል ዋቀሎት ክምሰልቱ እንደ ሸርሐት፣ ክምሰል መርሐለት መትባዳል ተጃርብ ፍንጌ ድወል ምፍጋር ወቅብለት አፍሪቀ ክምሰል ከድም ሸርሐት። ዲበ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዝያድ ሐምስ ሰነት ለዕምሮም 27 እልፍ ደረሰ ምዴርያት ባጼዕ፣ ግንዳዕ፣ ሽዕብ ወፍሮ ድድ ሕማም ቢልሃዝያ ትከተበው። ለበርናምጅ እብ ብሕስ ለተላ ዲብለ ገብአ፣ እግል ልትርኤ ኤታን ለአስተብዳ ምዴርያት ክምሰል ገብአ፣ ዲብ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት መስኡል ሙታብዐት ሕማም ዐዶ አሰይድ ወልዴሱስ ሸርሐ። ሕማም በልሃዝያ መትአያስ ኢልትሀየቦ፣ ላኪን ለትኬለመ ሰበብ ሕማም ክምሰልቱ ለአሸረ አሰይድ ወልዴሱስ፣ ዋልዴን ወደረሰ እግለ ከጠር ላቱ ጠባይዕ ናይለ ሕማም እብ ዋጅብ እንደ አመረው፣ ነዳፈት ድዋሮም እግል ልአትምኖ ወሳ። ኤሪትሪን ስካን ፍራንክፈርት ጀርመን፣ ሉዋንዳ፣ ሉባንጎ አንጎላ፣ ካምፒድያ ወክምስልሁመ ሆላንድ ወጁባ ግብለት ሱዳን እብ እንክር እንክሮም ለትፈናተ ነሻጣት ዲብሎማሲ ሰርገለው። እብ አሳስላ ምን ክል አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ አንፋር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ፈርዕ ምግብ ጀርመን ናይ ሰነት እጅትማዖም ዲብ ዮም 26 ኦክቶበር ዲብ መዲነት ፍራንክፈርት ወደው። መትአማም አምጋር ሰፋረት ኤሪትርያ ዲብ ጀርመን አሰይድ ዮሃንስ ወልዱ፣ ሓድረት ሓለት ዐድ እብ አጋኔሕ እተ አስመዐ ከሊመት፣ ግረ እትፋቅየት ሰላም ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ፣ እት መንጠቀት ቀር አፍሪቀ ልትርኤ ለሀላ ናይ ስያሰት፣ እቅትሳድ ወናይ ዲብሎማስየት ተጠውራት እግል ታሪክለ መንጠቀት እብ ሆታይ ጀዋንብ ለቀይር ክምሰልቱ እንደ ዘክረ፣ እግል እሊ ለሀላ ዝሩፍ ሰላም ዲበ መዳፍዐት ብንየት ደውለት እግል ልውዓል መዋጥኒን ዓመተን መትነዛም ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ህኔ ፍንቱይ ዶሮም እግል ለአክዶ ፋና። ዲብ ምዴርየት ደቀምሐሬ ዐዶታት ጉራዕ፣ ዐንዳዲቆ፣ ሐልቦ፣ ማይ ሑጻ፣ ዳዕሮ ወዐዲ ጎልጎል ለበሽለ እክል እብ ኬዋ ክምሰል ተዐጨደ ወኪል ኤሬና ሐበረ። ለምን ዮም 21 እስክ 26 ኦክቶበር እብ እንክር ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ፣ ሸቃለ ሕኩመት ወደረሰ ለትበተከ እክል ሽዒር፣ ሽንራይ፣ ዳጉሻ ወጣፍ ለሸምል እት ገብእ ዲብ 54 ሄክታር ዝሉል ዐላቱ። ምን 22 እስክ 29 ኦክቶበር ዲብ ደገጊት እዳራት ደዋይሕ ደንቤ ወኮር ባርያ እበ ሰርገላ ሕድ ለሸቢህ ኬዋ፣ ዲብ 112 ሄክታር ለትዘረአ እክል ክምሰል በተከ ታርፍ ለሀለ ማሼለ ህይነ ሐቆ ክልኤ ሳምን እግል ልትበተክ ክምሰልቱ ምን መክተብ ሐርስለ ምዴርየት ለትረከበት ሐብሬ ተፍህም። እላ ክርን ገቢል ተ። ዲብ ፓኪስታን ዲብ ዮም 31 ኦክቶበር ዲብ ሸዕብ ብዝሔ ለብቱ ባካት ለአትቀባብል ለዐላ ባቡር እበ ሳደፈት ብቆት ነድ ዝያድ 70 ነፈር ክምሰል ሞተው ወሳይል እዕላም ነሽረያ። እባ ብቆት እዙያም ለብቶም ምን ልውሕዶ 45 ሕኩራም ሰበት ህለው ብዝሕለ ማይታም እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ለልትአመርቱ። ለባቡር ጋሻ እንዴ ጸዕና ምን ሚነት ከራሺ እስክ መዲነት ሩዋልፓንዲ ዲብ ልሳፍርቱ ለዐለ ወክድ ሳደፎት፣ እባ ሳደፈት ጋዝ ለመለት ዔትረ ሐቆ ለትፈጀረት ለብቆት ክምሰል ሳደፈት ተአመረ። ቅብለት ኩርያ ዮም 31 ኦክቶበር ሚሳይል እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ለሸርሕ ጀርቤ ሐዲስ ክምሰል ወዴት ግብለት ኩርያ ሐበረት ከሌት። እሊ ግብለት መዲነት ፒዮንግያንግ ለገብአ እብ በሐር ጃፓን ለትወጀሀ ጀርቤ ናይ ሚሳይል ክምሰልቱ ዲብ ልትአከድ፣ ቅብለት ኩርያ ምን ወርሕ ማዮ ወሐር ለወዴቶ ጀርቤታት እሊ ዐስር ካልኣይ ጀርቤ ክምሰልቱ ልሸረሕ ሀላ። ቅብለት ኩርያ እብ ሰበት ለገብአ ልትበል ሀለ ጀርቤ ለገብአ ልግባእ ሸርሕ ምንመ ይሀበት፣ ጃፓን ላኪን እብ ሽደት ትሳቀጥ ህሌት። ዲብ ዮም 31 ኦክቶበር ዲብ እንክር ግብለት ፊሊፒንስ 6.5 ሬክታር ለቅያሱ አንቀጥቀጢን ሳደፋ። እባ ሓድስ ናይ ጠቢዐት ብቆት ምን ልውሕዶ ሐምስ ነፈር ክምሰል ሞተው ወእስክ እለ ዕልቦም ለኢተአመረ ብዕዳም ክምሰል ተሓከረው ሰብ ማዝለ ደውለት አተምረው። እምበል እሊ እባ አንቀጥቀጢን ዲብ ብንየት ተሕትየት ድረር ዐቢ ክምሰል ጀረ ሰብ ሰልጠት ናይለ ደውለት እብ ተውሳክ ሐበረው። እለ አንቀጥቀጢን ሐቆ ክልኤ አምዕል ናይለ ዲበ እሊ ድዋራት እሊ ለሳደፋ ወከሳር ለአጅረ 6.6 ሬክታር ብቆት አንቀጥቀጢን ሳድፍ ክምሰል ሀለ ተቃሪር ለሐብሮ። ዲብላ ደውለት ዲበ ሰር ወርሕ ኦክቶበር ዲብ እንክር ግብለት ፊሊፒንስ እበ ትረአ 6.3 ሬክታር ብቆት አንቀጥቀጢን ዲብ አዳም ወመምተለካት ከሰይር ክምሰል ጀረ ተቃሪር ለሐብሮ። ከሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ናይ እላ ጸብሐት አክባር ትግረይት እትላ እንደ አትመምና እግል ንሳራሕ ምንኩም ቱ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት፣ እትሊ ናይ ዮም ጸብሐት በርናምጅና ክምሰል ተአምሮ፣ ኩል ዶል ሙባሽር ለልትቀደም እግልኩም በርናምጅኩም በርናምጅ ምክሩኒ እግል ህሌቱ። ቀደሙ ላኪን ፍንቱይ በርናምጅ አውመ ፍንቱይ ክቱብ ሀላ፣ ዲቡ እግል ንሕለፍ።